大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Hipurai, imaza i tua 7 a sulatjan, imaza i tua 15 a kayan, patje 28 a kayan. 希伯來書7章15節到28節。A patjara aicu a maljaluay anga aravac, ayatua izuanga tucu azua macidilj a uri masan parakaljay, a na sekiamaw tjai Maicisite. Pai, azua inika masan parakaljay nimadju, inika sinikilaing tua kinacavacavan a pinenetj a sinan kakudan, a sinan piculan tua katenasian a inika uri maqulip, a sinika masan parakaljay. Ayatua a patjara timadju, namaya tucu a vincikan i tua Sisiu, uri patje mamiling sun a masan parakaljay, a namaya tua kinaparakaljayan ni Maicisite. Nu maya tucu azua tjaisangas a pinenetj a seman kakudan, taulawanga, ayatua neka nu picul saka neka anga nu pacugan. A pinenetj a kakudan inika a na macuvung tu anema, saka tucu izuanga a tjananguaq anan a puzangalan, a uri tja sivalan a sema tjaiqayaw tua Cemas. A sika maretimalji ka kisan parakaljay ti Yisu, izua sinikiqeces nua Cemas a kai. Azua mareka zuma a namasan parakaljay a inika kiniqecesan. Ljakua a sinika masan parakaljay ni Yisu, ayatua nakiqeces a Cemas a maya tucu. Nakiqeces a Cemas, saka inika samumalj angata a uri patje mamiling sun a parakaljay, inaya. Aicu a kinamaretimaljimaljian, mana sikakeljangan tu ti Yisu, mavan anga a tja sinikasalu tua patjara tjaparavac anan a sinipaqeces. Au a masanitalj anga a sika maretimalji, a sika tjuruvu aravac nua namasan parakaljay ka tjaisangas, ayatua namacay tiamadju, saka inika makaya cuacuay a kipusengsengan. Ljakua ti Yisu valualut a palaulaut, saka inika uri sevaliten a kipusengsengan tua kinaparakaljayan nimadju. Manasika makaya kemalja a paseqeljingen tuazua mareka caucau a nasema tjaiqayaw tua Cemas, a maka tjaiamadju, ayatua valualut a palaulaut a uri kiqauqaung tua Cemas a masan titjen. Pai, nakuya nu inika ti Yisu a masan tjaljavuluvulungan a tja parakaljay, timadju namacingki, neka nu nakuyakuya, neka nu pasaliw. Pinakitaukuda tua rupasalivan a caucau, au sinan tjaivavaw uta tua i tjarivavaw. Pai, timadju, maretimalji katua mareka namasan parakaljay a palaingan nua parakaljay. Timadju, sikuda a semangas a ljemita tua qadavanga, a patjavatjavang tua sinikisupasaliw nimadju. Sana ka patjavatjavang tua sinikisupasaliw nua taqaljaqaljan, ayatua Ti Yisu sinipagaugaw anga timadju, au au kintalj a sakamaya sa acuvungin angata aicu a namaya tucu. Azua sinikilaing tuazua pinaka tjai Musi a penenetj a kakudan, a limingedil a seman a parengan nua parakaljay nu nalumeljak a caucau, ljakua azua sinikilaing tua sinikiqeces a kai, a na tjaivilivililj anga tua pinenetj a kakudan, a sinan parakaljay mavan a aljak nua Cemas a sinan namaqacuvung anga a patje mamiling. Aicu kai nua Cemas. Sinivecik imaza i tua 希伯來書的7章15節到28節, aicu a linutjan kisupuin anga gemalju. Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 生命的大能 aya. 生命的大能。雖然我們無法像耶穌基督一樣一次性的完成救贖工作，但每次我們聚集，以心靈和誠實敬拜上帝時，都是在向世人表明我們是基督的身體，願意以耶穌基督的慈愛與憐憫， 追求公義和平的上帝國在這世上實現。Sinaya tjanuitjen a pasemalaw, la tjinana kemeljang, la tjinana a palalautanga kipalaing tua tja Cemas, la tjinana masizua tua a seleselan tua paulan, saka namakay tjinana kipakim tua namapaseqetj, saka na suliva taisua a kinikacauan, aya pasemalamalaw tjanuitjen a mapuljat, la tjinana lemaluay satja landain, aya ken a pasemalaw. Saka aicu a sinipakinemnem a kadjamadjaman, 我曾經經歷耶穌基督生命的大能嗎？我如何繼續為此做見證？Sinaya tjanuitjen, 我曾經歷耶穌基督生命的大能嗎？ 我如何繼續為此做見證？Sinaya tjanuitjen, la tjinana kinemnem satja inuli, saka namakay tjinana tja maruluay, tja kemeljang tua mana uri sipakeljang, uri sipatazekat nua Cemas tjanuitjen, aya ken a pasemalaw. Ka inuli. 主上帝，在我曾經流淚痛苦的傷心地，你以耶穌基督犧牲的愛醫治了傷痕，並賜下新的生命力。我為此獻上感謝，求聖靈繼續保守，使我能時刻依靠你而得著力量，繼續奔跑人生路。奉主名求，阿們。 Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakay tjinana kisaseljang a semupu tua aicu a kai nua Cemas, la tja kasizuan tua mana tja picul, kasizuan tua tja kilenguaq tua aicu a tja varung, saka namakay tjinana 用很正面的態度， 用很積極的態度去看見啊，pacun tua aicu a tja kinikacauan, 要珍惜我們每一天、每一時、每一分、每一秒，tua sinipavay nua Cemas tjanuitjen a temacicilan, aya ken a papupicul tjanusun tjanuaken. 大家平安。